Ọbọñ, sọp di ke akatoro nyom ubiat ini, mmenie appointment. Ọbọñ, kpọñ, mmiyemke inam uyom ke utọñ ke iba ke ufọkñwed, idoho ufọk akam. Ma eyo odo. Kpọñ ma eyo odo. Idoho ufọk akam ado, emi ado ufọkñwed, ufọkñwed, idikpep ñkpọ. Nso ñkpọ ke nnyịn iyom ikpep idaha odo? Ikpep sentence. Nso idi sentence? That's ema sentence to prison. What? Ema sentence to prison. Nso idi prison emi? That is itie uman. Itie odo idem ema adiọk owo, afo akedia nsat beans. Jesus is Lord. Then anye ado ima nam mi edi an action word. Nso idi action word? Ñwan ñwan ikọ. Continue. So, ke sentence edi idaha oro. Mma akịd naña customer adi. Nso idi customer? Erọñ ami mmînieghe andikpeme. Ehe. Ehe. Ama adi, afo kaña aya observe. Nso idi observe? That is ndise owo ke enyen, ekamba owo. Ama ase anye abo, who are you? Mi se enyen. Who are you? Kûbọbọñ anye ñkpọ, tañ suñ-suñ, idi yara esịt. Mmana tañ suñ-suñ. Who are you? Who are you? Anye aya inam ntom, inam ntom. We ya observe anye. Get out of here! You are having pride. Get out of here! You are having pride. Nso idi pride emi? That is ama akana inam ntom. Ama adat ubọk. Pride ado. Ete, nte ikọ odo idi ikọ usọñ anyen? No, idoho usọñ anyen mfo ke ado. Idoho ami ukpep fien? Tañ naña mbo oro. Ehe, ke aya ọfọn ye afo. Mma tịñ ntre ke mmen iwọrọ naña? No, iwe asibi nama ye sọbọ se ukukpep fien ado do. Akpa mmadiọñọ ñwed o. Kpa mi ke do. Sasama. Ko uto. So, se ikpepde edi oro mfịn. Nnọ nnyịn mme ikọ. Enie ubak ikọ se mmentoyoke, mmefre, so yak ñkedep textbook. Nso idi textbook? Ñkpọ esikamake etest ese owo mme ama ọtọñọ ọdiọñọ se ukpep. Nso idi test? Test, that is nam owo atop ñkpọ onyuñ atop ñkpọ. Idoho afịt ñkpọ ke mbukpep mfịn nọ ududu udiọñọ ubọhọ. So yak ñkedep the thing ndi. Afo ya aba kaña, ke erọñ ama adi afo attend. Nso idi attend? Ndinyuñ nnọ anye se anye ayom. Tọñọ nam naña ubo odo. Owo ama adi mbo, who are you? Ehe. Get out of here. Ehe. You are having pride. Good. Nso idi good? Aboma. Kuni iwed inyene idem inyọñ. Ala kade. Yak ami mbọrọ mbon imen utọñ ikọ mi. Se mi ido ikọ mbakara. Se itua ami mbọm do. Yak ñkana ikọ ke utọñ mmọ oro. Akakọ ado ami asana mi ya ko. Sisi ado isịm o. Aneñe ado idem. Koro mmọ ema edi, ami nse mmọ. Na oro nse mmọ observe, mma nse eyo. Ayo. Who are you? Jong pon wen ga ka pia. Emeti. Get out of here! Kai! Me? I dey craze? Walahi, you are telling me to get out of here? Okụt anye adat afara. Akpe ibe anye inem, mma ndiọñọ. Mma nsinam ntem. Se adada adat afara ke enyọñ. You are having pride. Get out of here! Who are you? Yeah! Me? Don't give me. Jesus! Don't fuck up. Don't fuck up. Ọbọñ, afo ke ndada ñka ukpisi ukpisi ami. Abasi, nto ke nyọñ abo owo ekọñ. Akpe ibe anye inem ke enyọñ. Ami ñkenyuñ ndọkọ anye se afo akedọhọde ndọkọ. Ñko afo akedọhọ, mmọ erọñ ami inyeneke andikpeme, ama adi, ami nse anye. Akedọdọhọ se anyen observe, mma nyuñ nse. Ñkese anye. Ami mbo, who are you? Get out of here! Anye ama adat ubọk ke enyọñ. Ami mbo, you are having pride. Get out of here! Ndikop ufia ke utọñ, ikpakpo kpakpa. Anye amọ nte adop. Ọbọñ, use se ñkedọkọ anye ado do, idoho anye ke ñketañ mbaña. Afo ke anyọñ abo owo ekọñ, you have akpekebo nte bloody civilian. Ukpukuboho anye. Me? Bloody civilian? Nje na naña anye. Ma eyo odo, ma Abasi. Utọñ ami mfịna. Utọñ o. Utọñ afịna. Sasama. All right, thank you for watching Love Nation Entertainment. Thank you. Please subscribe to our YouTube channel. It's free. It's free. Share the video. Like, comment, okay? And for any booking, advert, sponsorship, anything, call this number. Ladies and gentlemen, it's important that you subscribe to get notified when we post our video. Program is always on Saturday, but we post our video any other day, any day. Okay, so subscribe. Thank you very much. We love you. See you in the Saturday. Ọbọñ idoho pro naña mmọ kpe pero mmaña. Come on, man, this is my for what I'm eating.